Chintioxhli teyet teyamanil, oxhimi hak'nhe teyehi. Hayin ti' Briseida hinb'ihan, hayin kotz'ajoj heb' ya' ak'om kuyum yet skonhob' Ab'xub'al Popti'an. Tinanh xin chonh oko wejtoj yinh hunxa ni'an kokuyum. Haxka mi xax jil yinh hune' ni'an kuyum b'oj ya' Ros, sunilej stz'ib'al Ab'xub'al Popti'. Yaja' tinanh xin chonh oko wejtoj jila' tzet spohb'anil hunq'ahan stz'ib'al Ab'xub'al ti'. Hune' b'ab'el majan. Tachal tu' chonh oko wejtoj, johtajnhe ta 14 stz'ib'al hune' b'ab'el majan ti'. Yet chwalnoj hunun nixhte' tz'ib'an, xwala' hunun ni'an yewalan, tzet chu yoknikoj yichob'anil tzoti', yiktajb'al tzoti', b'oj xin stanhob'al tzoti'. Tachal tu', ichojonh wej ko, ay H, ay J, N, M, L, T, S, ay R, P, K, W, X, Y, b'oj xin ni'an iq'. Xjalan ha' b'ab'el H. Tonhe xhkohtiloj teyet ta hune' b'ab'el tz'ib' ti', H, matlanoj yoknikoj ju yinh wes b'oj xin yinh Ab'xub'al. Jab'e wej k'anahi. Honon, mohilal, tah. Chonh ek'toj yinh ni'an skab' tz'ib', J. Kokaynhe jalni J ti', matlanoj yu pax yul snuq'al yinh wes b'oj xin yinh Ab'xub'al. Jab'e wej. Janma, oje, usmij. Chonh ek'toj yinh hunxa ni'an tz'ib', N. Xjalni wej, nam, kalanat, pan. Chonh ek'toj yinh M, xjalnoj wej, mis, ajmam, q'alem. Chonh ek'toj yinh L, xjalni wej, lujum, mujluj, ulul. T, tulumpu', pulta, kalanat. Chonh ek'toj wej yinh S, xjalni wej, sanik, koson, is. Ayto kotanhohi, xjalnoj wej hunxa ni'an tz'ib' ti', P. Xjalni, pech, popom, pop. Chonh ek'toj yinh R, retet, ha' ni'an tu' yewal. Chonh ek'toj yinh K, xjalni, kay, mukun, kuk. Chonh ek'toj yinh W, xjalni wej, wakax, kawanh, ch'iw. Chonh ek'toj yinh X, hunxa X ti' matlanoj pax yul snuq'al b'oj xin yinh wes. Jab'e wej, xjalni, xi, yaxik, b'oj xin ix. Chonh ek'toj yinh Y, xjalni, yax, koyew, kukuy. Kotanhoj xa, chonh ek'kantoj yinh ni'an stanhb'al yinh ni'an b'ab'el majan spohil stz'ib'al Ab'xub'al ti', ha' ni'an iq'. Ni'an iq' ti' ch'oknikoj ju yinh sunil stz'ib'nheb'anil Ab'xub'al. Hunun ni'an yewal xwa'kohan. Te', b'ete ti' xjila' tato ch'elwan yinh stanhob'al ni'an tzoti' ti'. Te'. Ha' ni'an tu' yul snuq'al. Hak ti' chu kotanhoj yinh hunxa ni'an kuyum ti'. Oxhimi choko paxtoj kuywuj yinh hunxa ni'an majan kuywab'al xhtij satahiloj.